بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، نؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي المذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. عن نصيح العنسي عن ركب المصري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, Аллах саламы анга болсун: طوبى لمن تواضع في غير منقصة. Туба, туба деген арабча алгъышлагъаннга да айтылады. Эм да Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханы, ол джаннетде бир дараджат деб алай айтхан, туба дегени. Туба, дейди, ким кесин тёбен тутхан эсе, джетише тургъанлай хар заты да, дейди. Айтыргъа, къарыусуз адам алайсыз да энгишге тутулады да, алай киши эс бёлмей, аллай затла кёб къылыкъла болады, сёз ючюн. Сора исламда джокъду эркинлик кесинден онгсузну учуз этген. Амма былайда Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: طوبى لمن تواضع في غير منقصة. Хар неси да бола тургъанлай, дейди, кесин энгишге тутханнга джаннет деген Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады. وذل في نفسه من غير مسألة. Кесин да учуз этген, дейди, адамладан джукъ тилемегенлей. Адам садакъачыла эшикде тилеген сагъатда былай кесин учуз этиб, алай тилейле, тилеген сагъатда, сёз ючюн. Бу айтады, кеси тилемегенлей, дейди, адамладан тилемегенлей, кесини ичинде кесин тёбен тутханы, дейди. Скромность, орусча айтсакъ да. Бунга зуль, зуль деген кесин учуз этген. Ичинде, кесини ичинде. Адамланы кёзюнде тюл, кесини ичинде. وأنفق مالا جمعه في غير معصية. Эм да, дейди, джоюучу болса хайырда, гюнахда джыйылмагъан рысхысын, дейди. Айтыргъа, хайыргъа джоюучу болса, гюнахда этилмеген рысхысын, дейди. Рысхыны халал бла этеди. ورحم أهل الذل والمسكنة. Эм да ол тёбеннге къалыб тургъан джарлыланы да, дейди. Айтыргъа, учуз болгъан джарлыланы да, аланы да джазыкъсыныучу болса, деген. Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады. وكرمت علانيته، مسكنة وخالط أهل الفقه والحكمة. Эм да, дейди, къатышыучу болса, билими бла акъылманлыгъы болгъан адамла бла, дейди. Санчала бла, акъыллары кемле бла тюл, не дегенде сагъыш этмеген адамла бла тюл, билимсизле бла, джахилле бла тюл. Тюбеген сагъатында, дейди, былай хапары болгъан, билими болгъан, эм да акъылманлыгъы болгъан адамла бла къатышыучу болса, дейди, алагъа, дейди, аллай адамгъа да Аллах Тагъала джаннет берир, дейди. طوبى لمن طاب كسبه. Дагъыда, дейди, алгъышлайма ол адамны, кимни, дейди, этген хайыры таза болгъан эсе, дейди. Айтыргъа, рысхы джаны. وصلحت سريرته. Иш джаны да, дейди, хайырлы болгъан эсе. من أصلح جوانيته أصلح الله له برانيته, дейди да Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде. Ким, дейди, ичин тюзетгени болса, Аллах аны тышын тюзетир, деб алай айтады, саллаллаху алейхи ва саллам. Аллах Тагъала Къуранда да айтады аны юсюнден: إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Аллах Тагъала, дейди, адамны ёлгенден сора ызына тирилтирге къолундан келликди, дейди. Ичде болгъан затла тышына чыгъарыкъла, дейди, къыямат кюн. Ол кюн, дейди, анга не болушурукъ, не къатына сюелик киши боллукъ тюлдю, дейди, адамны. Ол ичиндеги да бери чыкъгъандан сора, этген затлары да белгили болгъандан сора, дейди, анга джакълыкъгъа чыгъарыкъ, не да анга болушурукъ адам боллукъ тюлдю, деб Аллах Тагъала Къуранда айтады. وصلحت سريرته, ичи ашхы этсе, дейди, ол адам. وكرمت علانيته, тышы да сыйлы болса, дейди, аны. وعزل عن الناس شره, аманлыгъын да адамладан тыйса, дейди. طوبى لمن عمل بعلمه. Дагъыда джаннет бла алгъышлайма ол адамны, ким, дейди, билими бла ишлеген эсе, وأنفق الفضل من ماله, рысхысындан да артыгъын, дейди, садакъагъа берген, وأمسك الفضل من قوله, амма сёзюнде артыкълыгъын аузунда тыйгъан, деб алай айтады Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам. Рысхыда артыкълыгъын чачхан, сёзде артыкълыгъын, дейди, аузунда тутхан, тишлерини арасында чыгъармагъанлай, дейди, аллай адамлагъа джаннетди деб, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам джаннет бла алгъышлагъан этеди, джамагъат. Ол себебден Аллах Тагъала сёзню эшитиб, аны хайыр бла ишлегенледен этсин барыбызны да. Амин. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны хар сёзю, Аллахны саламы анга болсун, алтын бла джазарча аллай бир сёзлелле, ангыласакъ. Ангыламай эсек, тюз адамны сёзюне къалай тынгылай эсек, анга да алай тынгылайбыз да, ётдюребиз дейбиз, Аллах Тагъала кеси джарашдырсын бизни ишибизни, джамагъат. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам бу хадисде айтханы, ким, дейди, кесин энгишге тутса, дейди, кереклиси бол, хар затха джетишимли бола тургъанлай. Айтыб, рысхылы адам болгъанлыкъгъа, кесин тёбен тутхан, кесин ким эсе бир этмеген, бетин тюрлендирмеген, башындан къарамагъан, уллу кёллю болмагъан, уллу кёллюгюне тийгенлейине къыяматы турмагъан, аллай адам эсе, дейди, ким болса ол болсун, аллай адам эсе, дейди, анга, дейди, джаннет бла саугъа алгъышлайма ол адамгъа деб, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде алай айтады. Анга кёре башха хадисге къарасакъ, Умар ибн Хаттаб радияллаху анху Шамгъа келген сагъатында, дейди, биргесине да Абу Убейда, Абу Убейда ибн Джаррах, Пайгъамбар алейхиссаламны эм джууукъ сахабаларындан бириди, Аллахны разылыгъы анга болсун. فأتوا على مخاضة وعمر على ناقة له. Сора былай келелле да, тохтагъан этелле бир джерде солургъа, дейди. Умарны да биргесине тюеси барды. فنزل وخلع خفيه. Сора тюеден тюшеди да, дейди, чурукъларын тешеди. فوضعهما على عاتقه وأخذ بزمام ناقته فخاض. Сора экисин былай джабады да, ол джерге баргъан джерлерин бир-бирине тийдиреди да, дейди. Сора къулакъ тюбюне салыб, тюесин да, дейди, къолуна байлаб, джукъларгъа джатады, дейди. Аллахны рахматы, разылыгъы анга болсун. Кимди бу? Амируль муъминин, муъминлени амирлери, Умар ибн Хаттаб. Сора тюшеди да, дейди, бир джанына джатыб, сора чурукъларын да джастыкъ орнуна салыб, джукълай тебирегенде, дейди, ол сагъатда мынга айтады Абу Убейда, Аллахны разылыгъы анга болсун: «يا أمير المؤمنين، أنت تفعل هذا؟» Эй, муъминлени амирлери, дейди. Сен былаймы этесе деген. Сен дамы этесе былай, дейди. Патчахла былай джюрютмейди да кеси. Патчахланы тёгерегинде къарауллары, бир къауумланы аякъларын кёлтюрюб да машинагъа салгъанлары, бир къауумланы, къайдам. Адам подхалим кёб болса, алай бир да халигин тюрлендириб барыргъа джарамайды, джамагъат. Подхалим джумушун этеди. Сен да анга кёре джюрютюрге сен кесинги, ол сагъатда Аллах сакъласын. Сора айтады: «وأنت تفعل ذاك يا أمير المؤمنين، أنت تفعل هذا، ما يسرني أن أهل البلد يستشرفوك». Сен да былаймы этесе, дейди, муъминлени амирлери, сагъыш этмейле, дейди, мени къууандырлыкъ тюлдю бу миллет сеннге сый бермей къойсала деген. Айтыргъа, сен былай этгенинги кёрюб, сени былай къачынгы кёрмей къойсала, мен анга къууанныкъ тюлме, деб алай айтады. Ол сагъатда Умар айтады: «Ауа, энди уа», дейди. «Не дегенлигинг?» дейди. «Не дегенлигинг?» дейди. «Энди уа», дейди. Сора айтады: «ولو يقول ذاك غيرك». Муну, дейди, башха адам айтхан эди, сен болмай, дейди, эй Абу Убейда. «جعلته نكالا لأمة محمد». Мен Мухаммадны умметине юлгю этер эдим, дейди. Айтыргъа, ачытхан этер эдим, дейди. Быллай сёз айтханы болса, дейди, сенден башхасы меннге, дейди, мен аны ачытхан этер эдим, дейди. «إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام». Биз, дейди, сыйсыз миллет эдик, дейди. Исламгъа дери, дейди, сыйы болмагъан миллет. «كلاب الصحراء» деб алай айтханла ол сагъатда. Пустыняны итлери деб. Киши быланы ангылагъан да этмегенди, кючлерин да сезмеген. Не Рим да, не Перс да, не киши да. Пайгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келгенден сора: «كنتم خير أمة أخرجت للناس». Эм ашхы уммет болуб чыкъдыгъыз адамлагъа, деб Аллах Тагъала Къуранда алай айтады да. Сора айтады: биз, дейди, эм сыйсыз миллетлени бири эдик, дейди. Исламгъа дери, дейди. «فأعزنا الله بالإسلام». Аллах бизни Ислам бла сыйлы этди, дейди. Умар ким эди Исламгъа дери, джамагъат? Умаргъа алай айталла алгъын. Умардан эсе, Умарны эшеги андан эсе алгъа аллыкъ болур дини деб алай айталла. Я, Умар динге киргенде Фарукъ болур. Умар киргенде динге, Пайгъамбар алейхиссалам хадисде айтханлай: «لو كان بعدي نبي لكان عمر». Менден сора файгъамбар болуб болса, Умар боллукъ эди деб алай айтады. То есть, Ислам этген Умарны алай. Ислам чыгъаргъанды ол даражагъа, джамагъат. «فمهما نطلب العزة بغير ما أعزنا الله به أذلنا الله». Биз, дейди, сыйны, Аллах бизни сыйлы этгенден башха затдан сый излесек, Аллах бизни сыйсыз этерикди, дейди. Ол себебден, джамагъат, гитче кёллюк, орусча айтсакъ, скромно, скромность деген, ол адамны джасагъандан башха бир зат этеди, джамагъат. Аны ючюн сен сыйсыз болуп келесе. Аны ючюн Аллах Тагъала сени кёлтюрген этеди. Ким, дейди, «من تواضع لله رفعه الله». Ким, дейди, Аллах ючюн деп кесин энгишге тутса, Аллах кёлтюрюр аны, дейди. Кёзюнг кёз, Аллах кёлтюреди сени, сен кесинги кёлтюрмейсе. Сен кёлюнгю энгишге этгенинг, сен кесинги учуз этгенлигинг тюлдю. Неда уллу кёллю болгъанынг, сен кесинги кёлтюрюрге излегенинг да ол. А сен кесинги кёлтюрюрге излегенинг бла Аллах кёлтюргенни башхалыгъы, ангылайбыз да, джамагъат. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, биреулен, дейди, кесин энгишге тутхан болса, хар затда джетишип тургъанлай, дейди. Кесин учуз этгени болса, кишиден джукъ тилемегенлей. Тилемегенлей да, кесини ичинде учуз кёрсе, дейди, этген ишлерин. Учуз деген не затды? Гюнах этгенин кёрюп, мен къалай кирдим бу учузлукъгъа деп, ма ол учузлукъ этгеннге айтылмакъ магъанасы, джамагъат. Сора айтады, рысхыны бериучю болса, дейди, халал бла хайыр этген рысхысындан. Сора джазыкъсыныучу болса, дейди, энгишге тюшюп тургъан, неда джарлыланы, дейди, джазыкъсынып, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны сюннетинден джарлыланы ичине къатышыргъа бек сюйген, саллаллаху алейхи уа саллам. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны алай этгенин сора кёргенлеринде, сахабала да сюйгенле ол къылыкъны. Файгъамбар алейхиссалам кетгенден сора бир джерде джарлыла барла деп эшите эсе, барып аланы ичлерине къатышхан этеди. Ичлеринде олтургъан этеди. Радияллаху анхум. Нек десенг, джарлыны джарсыуун джарлы ангылайды джангыз, джамагъат. Ачны токъ билмез деп анча айтханла. Ач адамны ичине кирмесе, болмаса, ангыламайды. Бир кере устазым да, Аллахдан рахмат анга болсун, тюш кёреди ол, Идни аллында, фитирлени берген сагъатларында. Тюш кёреди, дейди. Тюш кёреме, дейди. Тюшюмде, дейди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам кёрюнеди, дейди. Барды, дейди, мында тау башында бир юйдеги барды, дейди. Кечесинде иннет этгенем, дейди. Бюгюн, быйыл джыйыллыкъ фитирлени барын да джарлылагъа чачарыкъма деп алай айтхан, дейди. Баям, студент къоюп, ма, бек ким керек эсе, анга беририкме деп алай иннет этгенинде, кече Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам тюшюме кёрюнеди деп айтады, дейди. Мында башында, дейди, аллай тиширыу барды, дейди. Талай сабий барды, талай кюн болады, дейди, къарынларына джукъ кирмеген, дейди. Сора не затны барысын да алып, чыгъып барып, дейди, ол тиширыугъа кирип бергенде, ол тиширыу айтады: «Къайдан билдинг мени былай болгъанымы?» — дегенинде, дейди, айтады: «Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам тюшюмде кёрюнюп айтхан эди», — дегенде, мени тюшюме да кёрюнген эди, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, тамбла сеннге болушлукъ келлик деп айтхан эди. Мени да тюшюме кёрюнген эди Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, дейди, тамбла сеннге болушлукъ келлик деп алай айтхан эди, дейди. Ол себепден, джамагъат, адам кесин энгишге тутхан, ол насыбыды. Кесин уллу кёллю этген, ол кесин къалай бир кёлтюрюрге излей эсе, аллай бир да Аллах Тагъала энгишге тюшюрген этеди. Эм да, дейди, къатышханы болса, фикъх ахлула бла, билими болгъан ахлула бла, ангылагъан адамла бла, эм да акъылманла бла да къатышыучу болсун, дейди, анга да джаннетди, дейди. Рысхысын алгъан сагъатында да халал болсун, дейди. Эм да ичи кимни тюзелип, дейди, тышы ашхы болгъан эсе, дейди, адамланы зараны джетмеген эсе, ол адамны къолу бла да, тили бла да, не джаны бла да зараны джетмеген эсе, эм да джаннет бла алгъышлайма, ким, дейди, билими бла ишлеген эсе, рысхысыны артыгъын берип, тилини артыгъын тыйгъан. Бизде там терси чыгъады. Тилини артыгъын тыя билмейди да, гырылдап тура. Болгъан, болмагъан, бу затны барысы. Рысхыгъа джетгени болса, рысхыгъа джетген болса, энди Аллах сакъласын. Кишини рысхысына ёмюрде ол этмегенме, этер акъылым да джокъду. Аллах сакъласын. Алай болгъанлыкъгъа, ол джашауда кёрген затынг, сёз ючюн, хайыр затха бир зат этейик деп айтхан сагъатда, аны ауурсунуп, кючден, мапдан бир зат чыгъарады. Хисабы бола тургъанлай. Амма къарнына джетерик зат болса, махтаныр ючюн бир кафеге, рестораннга кирип чыкъгъан болса, ол хайыр затха тёлегенден эсе къатла бла кёпню тёлеп чыгъып къалады, сёз ючюн. Ол себепден Аллах Тагъала кеси рысхыбызны артыгъын бериучюден Аллах этсин. Сёзюбюзню артыгъындан сакъланнганладан Аллах Тагъала кеси этсин барыбызны да, джамагъат. Аллах Тагъала кесибизни тёбен кёллю этсин барыбызны да. Сен кесинги къалай бир тёбен тутсанг, тёбен дегени сыйсыз деген магъанасы тюлдю, тюз ангылабыз. Тёбен дегени кесинги уллу кёллю этме деген. Кесинги скромно тут деген. Адам скромный болса, аллай бир да акъылы тюз ишлейди. Аллай бир да чеклери кенг болады. Биреулен уллу кёллю болгъан болса, кес-кесин чеклеге сугъады. Мен былай этсем, мени кёлюме джарашырыкъ тюлдю ол. Мен былай этсем, мени статусума келиширик тюлдю. Не зат статусла, не зат кёллю, не затладан сизге хапар бар, къой. Статусну кимни Аллах статусун кёлтюрген эсе, андады статус. А сыйсызны кимни Аллах сыйсыз этген эсе, олду сыйсыз. Аллах Тагъала сыйлыладан этсин барыбызны да, джамагъат. Кёлюбюзню уллулугъу бар эсе, Аллах Тагъала андан сакъласын. Аллах Тагъала сёзюн айтып, аны хайыр бла ишлегенден этсин барыбызны да. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.